Nunat tamalaani avaleraasartuunut akigitinneqartut apparsimapput. Taamaammallu 2017-imiit akitsuutissatut siunnersuutigineqartoq qaffasippallaarsorineqarpoq. Iluanaaruteqarnaviannginnami taamaalluni tassunga aalisarnermut kajumissuseq nunguttussaavoq. Avaleraasartoorniarnermi angallat Nunatsinni angerlarsimaffeqarpat akitsuut kiilumut 95 øriussaaq. Angallammilli nunatta avataaneersumit pisarineqarpata avaleraasartuut kiilumut 1 koruuni 50 øreussaaq. Kiilumullu 1 koruuni 50 øre qaffasippallaarsorineqarpoq. Aarleqqutigisorujussuarput taava amigartoorfiusumik ingerlalernissaa maannakkut iluanaarutit taama annikillertigimmata. Naalakkersuisunit avaleraasartuut 85.000 tonsit pisassiissutigineqarput. Kisianni taakku anguneqarsinnaanavianngillat umiarsuassaqanngikkutta. Maannakkummi Kalaallit Nunaanni angerlarsimaffillit selskabit umiarsuaataasa pisarisinnaasaat 30.000 tons missaannaaniipput. Pisassallu 85.000 tons missaanniillutik. Tassa 55.000 tonsinik aalisarsinnaasut taakku amigaataalissapput. 2017-imiit aalisakkanut akitsuutit atuutilersinniarneqartut Inatsisartut tallimanngormat naliliiffigaat. Naliliiffiginissaanulli tunngavissat naammassimanngitsut sulisitsisut naliliipput. Siuliini suliaasartunut assiguvoq tassalu imaat tuaviinnaq suliarpalaarpoq, akitsuutinik landskarsimi isertitsiniapallannertut isikkoqarluni. Qanittuavi. Tassa iluamik kingunerisinnaasaat ersersinneqanngillat siunnersuutigineqartumi. Soorlu assersuutigiinnarlugu taamatut akitsuusiisoqarpat qanoq suut kingunerisinnaavai. Ullullu aqqanillit tusarniaasoqarpoq. Sooruna taama sivikitsigisimasoq? Tassa suliaq uuma ingerlanneqarnera qanoq ajoraluartumik taamani inissisimavoq aammalu finanslovip isumaqatigiissutigineqarnerata kingorna piffissaq sivikitsunnguusimavoq. Taamaammat uani taamaassimavoq. 2017-imiit aalisakkanut akitsuutit atuutilertussat maajimi aappassaaneerneqarlunilu pingajussaaneerneqarnissaa pilersaarutaavoq. Taamaakkaluartorli. Inatsit 2017-imi januar aallaqqaataaninngaanniit atuutilertussatut innersuunneqarpoq. Taamaattumik ilimagineqarsinnaavoq aamma eqqartorneqartuni ilaatsasoq ukiamut aatsaat aappassaaneerneqassasoq. Ilimagineqarsinnaavoq. Aalisarnermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Petrus Biilmann tamassa. Qujanaq. Petrusi, aalisakkanut akitsuutit eqqunniarneqarnera pillugu kingunissai ernumatigaasi. Sooruna? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq, ilumoorpoq, taamatut pipallattumik, tuaviorpallaartumik tusarniaasoqartarnera siunnersuisartoqatigiinninngaanniit uparuarnikuugatsigu. Tassami naalakkersuisunut siunnersuisinnaassussaassagutta. Taava piffissaq sivisunerusoq atortariaqaratsigu aningaasarput soorunami naleqarpoq. Taamaammat peqqissaarullugu suliarineqartariaqarpoq. Ukua maannakkut kingunerisinnaasai tassa soorlu KNAPK-minngaanniit aammalu GE-minngaanniit oqaatigineqartut, kingunipiloqarsinnaavoq. Akitsuutit qaffappallaarnerisigut siunissami taamatut avaleraasartoorniarnermut ingerlariaqqinnissamut aporfissanik pilersitsisussaassagami. Aporfissat soorlu suut? Tassa imaappoq, annertuallaamik akitsuutinik eqqussuinermi siunissamut piareersarnerit namminneq nutaamik, Kalaallit Nunaanni nutaajuvoq taanna aalisartunut eqqutaq. Taamaammat namminneq ikerinnarsiutinik aalisariutinik pisaarnissaannut toqqorterinissaannulluunniit periarfissaarutissagamik 1 krone 50-imut qaffanneqaraluarpat tassa aammalu, tassami attartorniartut taamaalillugit aporfissaqalissagamik. Taava qanoq iliortoqartariaqaraluarpa? Tassa isumaqarpugut maannakkut akitsuut 95 øre. Taanna annertuallaareermat allaat, tassaniiginnartariaqartoq. Soorunami siunnersuisartoqatigiinninngaanniit kattuffiit sinnerlugit imatut oqaatigerusupparput soorunami akitsuutinut aamma akiliiqataarusuppugut nunatta pisuussutaani atuinissatsinnut kisianni. Kisianni Taama annertutigisuunngitsumik. Tassa taama annertutigisumik akileerusunngilagut, tassami aalisartut avataasiortuugunik imaluunniit sinerissap qanittuani aalisartuugunik periarfissaqartariaqarput siunissaq eqqarsaatigalugu aamma aningaasaliisinnaanermut. Aalisarnermut siunnersueqatigiinni siulittaasoq Petrus Biilmann, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq.